Tha sinn a' dol air ais dhan sgoil an t-seachdain. Tha sinn dìreach air bhioran. Agus a' coimhead air adhart ris. Tha sinn a' dol air ais dhan sgoil an-diugh. Tha sinn a' dol air ais dhan sgoil an-diugh. Ceist pheansail agus bogsa lòin nad bhaga. Tha sgoil cho spòrsail, seinn is dèan gàire. A' faicinn is ag ionnsachadh rudan ùra. Cuimhnich air diotar is botal uisge. Tha sinn a' dol air ais dhan sgoil. Tha sinn a' dol air ais dhan sgoil an-diugh. Tha sinn a' dol air ais dhan sgoil an-diugh. Tha sinn a' dol air ais dhan sgoil an-diugh. Tha sinn a' dol air ais dhan sgoil an-diugh. Woo! Airson ar ceud latha air ais dhan sgoil, feumaidh sinn na duilleagan-obrach seo a lìonadh. Seall, faigh eòlas orm. Seo a' chiad fhear. Is toil leam. Dè tha thusa a' dol a chur, a Dhonnchaidh? Flùraichean. Is fìor thoil leamsa flùraichean. Cuiridh mise suiteis. Is toil leamsa suiteis. Oh. Agus a-nise, cha toil leam. Cha toil leamsa damhan-allaidh. Ooh, cha toil leamsa buinneagan Bruisealach. Ugh, yuck. A-nise, tha mise còir. Tha mi taiceil. Agus mu dheireadh, dèan dealbh dhen rud as fheàrr leinn. Oh. Rinn mise dealbh de bhall-coise. Agus rinn mise leabhar. Feumaidh tusa tomhas dè th' agam nam bhaga-sgoile. Dè seo? Bidh biadh agam san rud seo. Bogsa lòin. Tha thu ceart. Bidh mi a' cur rudan leis am bi mi a' dèanamh dhealbhan san rud seo. Cèis pheansail. Ceart a-rithist. Bidh mi a' sgrìobhadh san rud seo. Ah, leabhar-sgrìobhaidh. Sin thu fhèin. Agus mu dheireadh, bidh mi a' cleachdadh seo nuair a bhios mi ag iarraidh deoch. Botal! Sgoinneil! 'S math a rinn thu. CBeebies.